Ага. Всё, это. Умуз гӀоло чанте? Умуз гӀоло чанте? Ахмед. Цебалкас хӀал бажараб хӀалас гьабги цӀунун, цинги исана гьабалда къачӀар музей рукъоцӀе букӀарги бихьиз ккун, экспонаталги ракӀарун, рукис ракӀарун. Цо бакӀ, цо бакӀ лъалар чи ватизе гьола. Цинги гьелъи цӀар бокьин ан, асаб музейги цӀуниж бокьун жо хадубги гьадин букӀахъе кквезгайчӀо. Гьедин фонд правлениялъул асухъ цӀуниги варарав чагӀаца ккезарун, гьаниб кьезе бегьулеб экспонатал, ну, куждул хӀисаб букӀине гьугъун, цоги жо букӀине гьула, гъогун дандчӀварав чагӀазул хабар гьикъинабизе. Гьеб правлениялъги гьелъ бахъал гьайзулъул бицине, Хъалаев Хасан МухӀаммадиги аскӀайда, щинал гъой бачӀун, кин гьелел гъой бачӀун, кин гьелел щиб, кин абрасаб саркин ватилали. Гьанже нилъер гьабал гьаб телевидениялъги бахъулелъул, цингиги тӀубараб хӀукуматалда кинаб бихьизайизгилъул. Дица кӀинеги руго. Дица гьарула бегьулеб батани хириял магӀарулал, гӀурусалъги: «Дорогие гости, я слышал, он был и с кумыками, и в Темир-Хан-Шуре, и везде люди в Баку, везде, он где только не был, в Австрии был, в войне был. Поэтому все, которые знают что-либо новое о Махмуде, я прошу фонд Махмуда прислать по адресу этого фонда или по моему адресу, прямо домой прислать, или в селение Кахабросо, председателю сельсовета, прислать все материалы, связанные с Махмудом, всех, которые его знали. Вот и всё. Пока. Ваши материалы. МагӀарул мацӀал. Гьанже гьани МахӀмудил рокъове рукӀун цо кечӀ бакъа гьоркьор чагӀи кинал русал цо ахӀулчаси МухӀаммад Исамбайкун рагӀи кьени цо. Дица цайдуш МухӀаммад вас вукӀинчӀанани, гьаб музей жакъа къоялда гьаб даражалда бахунаро. Гьедин хӀалтӀи гьабуна гьалмагъас. Росдал жамагӀаталъул рахъ кӀудияб баркала буго васасе. Мухь гьечӀунани, жаваб кье дагьав. Гьеб нижеца данде бан Унсухълу райсоветалъ, маркилатил абуалжани данде бан. Къайсихъин гӀунгутӀал тӀасалъугьа. Цинги гьав жо цӀунизе кканани МахӀмудил цӀар, цинги ниж гурир цоги росулъ цӀуарани букӀинанчел лъалар. ГьитӀанаги ракӀун тун, гьасуле жо хвезе течӀо. Гьасул кечӀ лъалар чи щив вугев вугонаниги, кӀинукъунаниги, цинги цо даниги рагӀалас лъалар чи гьечӀоха. ГьитӀанаги халкъалда гьечӀо лъазазе, цинги гьединан дусиявр гьев МахӀмуд кӀодорлъухъани рачӀа нужеги. Гудиялъулги баркала, щиб бацуларо къойрохъани гури нуцӀаги рагьизе хъваматугеги. Нужер жудиял сахлъиги халатаб гӀумруги хадубккун юбилей гьале, дагьаги мухӀкӀадуллъун, дагьаги мухӀкан къагӀадалъ гьабизе нижецаги тӀаде босула. Нужер кӀудияб баркала. Гьанив вачӀинилан дов дир машалла, хъумалъун лъугьуназе, хъвани къварилъи, нахъа чӀвазаб чӀухӀа, нахъа чӀвазаб чӀухӀа, гьеб нур, нур, ишшигьалда гӀадамал ругила.